Yu'un ti Jtotik Diose sna'oj xa ti k'usi ta xtun avu'unik k'alal mu to ta xlik ak'anbeike. Xi sk'an xavalik k'alal ta xak'opoj xa ti'inike: Dios Totil ti oyot ta vinajele, ich'biluk ta muk' ach'ul bi ku'unkutik. La' ventainunkutik. K'otuk ta pasel ti k'usi ta sk'an avo'nton li' ta banomile, jech k'u cha'al ta xk'ot ta pasel ta vinajele. Ak'bunkutik jve'elkutik ti ta xtun ku'unkutik ti k'ak'al tanae. Ch'aybunkutik ti k'usi mu lekuk ta jpaskutike, jech k'u cha'al ta jch'aybekutik ti buch'u ta sa' smul ta jtojolkutike. Mu xavak'unkutik ta lajel tsael. Pojunkutik ta yok ta sk'ob ti pukuje. Yu'un jelavem amuk'ul, oy alekilal, ta xapas mantal sbatel osil. Jechuk. Mi ta xach'aybe smul ti buch'u laj xa sa' smul ta atojole, ti Jtotik Dios ti oy ta vinajele ta xch'aybot amul ek. Me mu xach'aybe smul ti yane, jech ti Jtotik Diose mu xch'ayboxuk ti amulike. K'alal ta xakomtsan avotike, mu xavak'ik ta ilel ti oyoxuk ta at o'nton jech k'u cha'al ta spasik ti buch'u ta spak'ta sbaik yo' ta x'ilatik yu'un yan ti yiktaoj yotike.